Mi pahnih lungpuiin a delh hlum. Ziaktu leh chhiartu H J Ralte. Awle, tun ṭumah chuan thlahrang lam ni chiah lo, chhiat tawhna lam ka rawn chhiar dawn a. He story hi a tak taka thil thleng a ni a. He chhiat tawh laia tel ve emaw, chhungte in lo awm a nih chuan, he story hi in lo ngaithla ve a nih chuan, khawngaih taka in mi hriatthiamna ka rawn ngen hmasa a ni e. Kum 2018, June ni 2 a ni a. West Phaileng sumo counter-ah chuan F and D tih sumo chu a ding ran tawh a. Driver chuan passenger te thawmhnaw leh bungrua te chu sumo chungah chuan a load mawlh mawlh a. Tikhan passenger kan kim chuan kan chhuak thei a ni mai, kan chhuak tawh mai dawn em ni ang, tiin driver chuan a au lauh lauh a. Passenger te pawh chu mahni seat-ah theuh ṭhuin sumo chhungah chuan an chuang ta a. Driver pawh chu rawn lut ve nghalin West Phaileng lam pan chuan an tlan thla ta a. Tluang takin Rangvamual, Phunchawng zawng zawng an pel thla vek a. Rawpuichhip pawh tluang takin an thleng a. Rawpuichhipah hian ei leh in te eiin an inhnawh puar a. Hemi an inhnawh puar zawh hnu hian West Phaileng lampang pan chuan an chhuak leh ta a. Heng hun lai hian ruahtui a tla reng bawk a. Tichuan tluang taka tlan thla zelin lung tlak ve deuhna ṭhin lai hmun chu an thleng ta a. Tlem an han ding chawl deuh hlek a, mahse passenger zing aṭang chuan zan lam inkhawm hman tum an awm avangin driver chu an rawn tur ve deuh a. Chumi a nih vang chuan driver pawh chuan tlan tlang mai tumin an tlan leh chiah chu kawng chhak lam aṭang chuan lung lian em em mai sumo chungah tak chuan a rawn tla ta a ni. He lungpui hian sumo hi a delh chiang em em mai a, a per vek nghe nghe a ni. Khawvela kan nuna lo thleng tur atana kan duh loh ber mai thil a rawn thleng ta. Passenger te chu an mangang hle a. An chuanna sumo chu a chhiat hneh em avang chuan chhuah ngaihna pawh a awm lo a, a chung chu a rawn awp rup a ni ber mai. Tichuan a driver ber pawh chu nikhaw hre loin a awm miau mai bawk si a. Tichuan mi te rawn pungkhawmin motor te a rawn ding khawm a, a theih ang angin an han pui a, an han bawihsawm a. Passenger chuang te hi mi pakua lai an ni nghe nghe a ni. Hliam an tuar deuh vek a, driver pawh chu an la chhuak thei ta a. Tichuan a mal te tein hliam tuar te pawh chu la chhuakin a theih ang angin Rawpuichhip PHC damdawi inah chuan an inphur chho nghal bawk a. Vanduaithlak leh pawi em em mai chu a hnunga chuang zinga mi Khawhnai khua nuvalai tak mai chu a hmunah chuan a boral nghal nghe nghe a ni. A va han lainatawm teh lul em, in lamah a faten nghakhlel takin a pasal leh fanauten an lo nghak a, mahse ruangin a haw dawn si. Chu mai la ni lo. Passenger zinga pakhat Manipur lam mi hmeichhia nuvalai tho chu damdawiin an panpui lai mek hian a hliam tuar lovin a boral leh nghal bawk a ni. Vanduaina a va han thuah hnih leh zel tak em. Tichuan a driver ber mai pawh chu biak theih loha a awm tlat avangin Aizawl lampang panpui a ni a, ICU-ah dah a ni nghe nghe a ni. Tin, West Phaileng khua mi passenger ve tho dam lo na tak tak an awm ve nual bawk a, damdawi in lamah rei tak an awm nghe nghe bawk a. Tin, amah driver ber pawh hi hun rei tak ICU-ah te a awm hnuin Pathian zarah vanneihthlak takin a rawn dam chhuak leh hlauh a. A sumo erawh chu a chhe hneh hle a ni. A neitute tan pawha tih vak ngaihna a awm loh avangin a chhe hralhin an hralh ta hial a ni. He thu thinthawng tak mai hian West Phaileng leh a chheh vel te, Rawpuichhip khawthlang lam hrim hrim chu a tuam vel a, mi zawng zawng chu kan lungngai vek a ni ber mai. Tichuan mi vanduai pahnih, Manipur mi nuvalai tak mai leh Khawhnai mi nuvalai tak mai pawh chu an khaw lam ve ve panpui an ni ta a. Hetiang hunah hian Mizo nih hi a nuam ṭhin khawp mai a, Mizo tlawmngai leh fel tak tak te, nu leh pa leh ṭhalai te an tlawmngaiin an fel em em a. Hemi ni phei hi chuan Rawpuichhip khua leh Dapchhuah khua phei chu ṭhahnem an ngaiin an tlawmngai em em a ni. Chu mai pawh ni lovin khaw hrang hrang aṭang tlawmngai tak tak puibawmtu an tling khawm a ni. West Phaileng khaw lampang pawh a ṭhen an hriat rualin a hmunah an tlan chho nghal a, a ṭhen driver in lamah an lo pungkhawm ve mek bawk a. Khawhnai khaw nu mi vanduai ta pawh hi a hmun thleng, an khaw thleng, West Phaileng mipui ṭhenkhat tlawmngaiten an zuk thlah thleng nghe nghe a ni. He chhiat tawhna lungchhiatthlak tak mai hi amah Pu LK-a driver-ina min hrilh, a hnen aṭanga ka hriat a ni a. A phalna ti mai ila a remtihna ngeia upload, he story hi rawn chhiar ka ni bawk a ni. A tlangpui zawr zawr chauh rawn chhiar lan a ni a. Hei bakah hian mi tlawmngai te leh mi fel tak tak, inpe tak tak an awm tih kan hria a. Chungte lakah chuan he YouTube kaltlang hmang hian lawmthu kan rawn sawi nawn leh a ni e. Tin, a tir lama kan rawn sawi tawh angin, he chhiat tawh chanchin hi kei aia hre chiang leh a tawngtu ngei pawh in lo awm kan ring a. Sawi hmaih leh sawi dik loh pawh kan nei mai thei a, chungah chuan in mi hriatthiamna kan ngen nghal a ni e. Awle, khati zawng kha ni phawt mai sela, in zavai chungah lawmthu ka sawi a, story dang nen ka rawn let leh thuai ang.